नेंड मंतट, नाड़ी दांतट। मन्नाल वेरी चोकोड वाइट पूस कीवल मंता। जीवत मन्ने बेरंकी सोंग पीवल। जीवा सोत्ता पजा बेरे अड़वल। अड़सी बतां कीले, जीवत मन्नेकेन चोकोड वाइट पूस कीवल मंता। नेंडू मावुर मा कासी गी पूस कीले, चोकोड वाइटनी पूस कीले गी कठिन मंता। इहिन सोंग पीसी मत्ते बहन आयर? मरट बातल गिर सोंग मनी, अद सोंग बस्केट गिर काम सियो। बोर गिर सोंग पीकिड़ते बंटित गिर अद नासनमे कींता। सोंग बस्केट गिर काम सियो नेंडू मन्नल वेरी। नेंड इंके परन मंता, नाड़ी दांतट, बोने वड़की सेले। दिनम चोकोडना वायर इंतट बती बंटित गिर माकू दिनम चोकोडना वासे सेले। बारिते पाप जादाता, पुने कमी मंता। अदेन साटी भगवंतल वै वै वोयवल पीता। अदेन साटी मन्नाल वेरी चोकोड वाइट पूस कीवल, कव्वल, वड़कवल मंता। अच्चोरे, इंके बता सोंग पीसी बतई फायदा सेले। बोर गिर मंट नामते जीवत मन्नल वेरी वड़कवल बाई, सोत्ता पजा बतई सेले। चोकोड वड़कना, चोकोड कवना, बोना बोन मर्यादा सीसे वड़कते बती आयो। नेंड भगवंतलु माकुन वेस्चिन सार कीता की बोना ओर मर्यादा इराटू अनि चोकोड मंटू, चोकोड पिसट इंजेर सीता। अदेन मरट पीसी ताकवाल, अग्गा बतांग कीवाल। नेंड चोकोड मनवल, चोकोड पिसवाल। बस्केट गी काम सियो सोंग। समदिर चोकोड वड़कना, चोकोड मंदना। चोरे नावते।